Jenebile rasam peruak kereu kena gungking de ra. Ibang ge kena ge keu ra. Jenebile benai pena penai hênam kangge bambe ting ze kum sena riâ chang di de lei. Tâ ting ze penai hangge hereulang be ting de lei. Tâ ting hegei kantewbe kum ge penai chie lumbe kat-kat ze gum lumlakbe riâ chang di lei. Chipau nâlangbe kum ge tingtie suane du hegei kantewbe ziegene Jenebile kahegeibe lilak di ze ’nra gai di de lei. Zai pa kanrabe ze pa tingnai ’nsangne ranbi bichu di de lei. Doldreis ne peduang ga di ze, Apuai, nang zu ngau lu mi ning daulak de lei, nang cheibi bi ta de lei, acheu ze sa bam de lei. Jenebile ne, Lobai, I kanra de lei. ’Ndadau ge nang kanrabe ze nang chî rei mei? Kelumbe ting leu sede hegei kesang de lei ze nang kacheube zeu. Hela ge nang pat nei desang bambe luage du nang tatpat ra du tatpat kailak ze zei bam bam de lei. Chipau lui ze I bam de lei, Lobai, I chai gu de lei, kane nang â hing se lau nui, acheu ze pa kak de lei. Doldreis ne, Apuai, chai gu de lei, nang kacheube ze kau tâtew lei be kau lau. Nang duâng ga se lau, nang kacheube ze kau tew lei be kau lau, ze kaneu de lei. Pepui ne, Chaibe â chu dai mak ra hangge zeikeu dibe du rang de lei. Chaibe â mâ du chi ta da, mâ de ngau chi ta da, mâ kuâ ramme du seuchi dai ta de lei. Mâdau ge du ’nrupoine chaibe nang poidaube ze nang ningchi rei mei? Mâ de pa tewchi ta da, lim du pa limchi ta dibe zeu, langdai kie ne mei ge tim di ze kedei ge mi gai dai dibe zeu, chipau luigum ze ziemmenabe du peting hang hang dege anui haibena chai chai de lei, acheu ze kak de lei. Doldreis ne, Apuai, aigum ze nang chai ra I lu nei me lei. Apuai, nang chai gai serun lau, acheu ze hap ti de lei. Jenebile ne, Hegai lu, Lobai, nang duâng ga se lau, ze I ningchu kacheube ze ning duâng ga su, kacheube ze hing su kacheube lei. Kechaibe je Hera sui gene changme kau de lei, ze acheu tum gai de lei. Doldreis ne, Apuai, kechaibe tewgaibe peu Hera I mak kau lau de lei. I ne Hera tew nung lai zai ’nrupoine kechang du chai ra lun ra mak lei. Nang chai rabe nung â lunsiak du ta de lei, acheu de lei. Jenebile ne, Aluabe gau, chigum â mak de ze lau. Hera ne du pa ’ndam gaibe ramme leine je ngau'nggia kam la de lei, aigum ze chî ra sa ’nda gai ke lei. A gu mechua ze siaksang di ze I kaidau lak ti da, Hera ne meli geichup achu peibe ze a mechua rie ze tuânen ze chisua lumbe yibe pa kelei I kai kadai lei. Chipau luigum ze Hera ne aipau kedeipum tiamduibe ze kanang nangbe luage gau tuânen ze pe dage tinggîm ge mechua ngauyibe sia dai makbe a herui ring bam rabe hangge bâ gai bei de lei. Heta ting sua tinglum ting â I bi lei, ze anai kacheu da, tinggîm suigut benai pakîbe kedeirei ge ngaulangbe ze sa ’nda gai ra ga de lei. Kahemuibe kau, mî de bam dai ra mak, penui sui ’nta za ze bam du de lei. Tingkai kahegeibe penui chi ta du da, kedeirei ge mina kime gu herui ze Hera ne chipau ram ge nguachu gai ka'nsui lei, acheu ze kak de lei. Doldreis ne, chi lei zai Apuai, I du tinggîmbe tat nei lei. Chai ze mechua karchibe kai lu ze chigum heram yibe ge nang benai Hera taige bam bam ra I lu nei kesang lei, kacheu lei. Jenebile ne, Aluabai, chigum da tewchi lak lei, Hera ne peting diegaibe gene makchai â mi karunne deichabe ze ’nchi mak lei, chize Hera ne pa ning mak lei. Nang â hena gerei da, Hera ne kedei peireige mak taibe ramme tew ra hangge ningchu lu nei gu rei de lei. Nang da kacheube hî wangchang dezaine ningchu lu gu lei. Ningchu samkela pei rabe ze ’ngking le lau, ’ngking gai lau. I chai di zai â nang achu ngau sede I samsapat dai ra mak lei. A nung ge nang dei gai sede a nung ge kangaibe bam dai ra mak de lei. A pum ramme leine hegeikam du da, kane nang a taige bam bam lau. Nang rupoine chaibe kuaidaube gum ze langdai kine mei changge mei ze a pum perim sia du lei. Mâ ketimbe nang ngau ka'nsuibe gum ze a rim sia du lei. Chidezai I chai di de lei be nang chînchi chiak du de lei. Teria gup gene hela ’nchu kedibe pî ge a pum ngau meleisui ra hangge kedei ne nang kaichim gai ra de lei. Dezai a tui ka'ngkube ze nang tei lu, ’ndadau ge Hera ne achu melichu peibe kedei luambe nang tat ze, naimik penbia lui tat lau, langchumne riâ nang tat kai dezaine, ziemmena chang senang bambe ram ge karenaibe nguibe bam ze nang tatchang gu lei, ze acheu salia gai de lei. Doldreis ne, ziemmena chang senang ma, I benai nang runne ziemmena kacheu naige ’ndaitew ’ndage achu salia gai mak lau. Ziemmena chang senang bambe bâm ge mipî ne tatchang le rabe zeu, kacheu de lei. Pepui ne, Lobai I sa ra ngauraube ziegene salia ’ntua mak de lei. Chi ziemmena chang senangme ruage ne achu keli tuâ ’ndibe ziegene aigum ze hênam hekaube ramme ne achu ’ngkichat ra hangge anai ze penui ne kai de lei. Anai ze tewchat ra tewbe gene de lei, acheu ze kak lei. Doris ne, Chigum da heu, mina kesiame nang kacheu ka'nsuibe zeu, chigum di ze I â mina kesiame chang senang ruage bam nei me lei, nang gumbe nia mei, I kacheu de lei. Chigumbe ziemmena chang senangme ze du chai gu mei, kacheu de lei. Pe pui ne, Eu lei, chai gu lei. Chai ra hangge Hera ne anui je ’ndam gaibe kau daseu. Leuse du penui chai rabe kau kam leibe penui chî mak ze, teu yibe, sak yibe, ne penui lung zeu ne tew ze lung de lei. Chai rabe kau kam leibe penui chî nei makbe ’mpuî kat da zai penui je ka'ndambe peu Hera la leibe du penui chî gai lak de me, acheu ze kak de lei. Doris ne, Chigumbe kau kahemuime ruage I bam nei me lei nui, ze kacheu de lei. Pe pui ne, Kane lobe gau nang tathim chang ra nang gu lei, mimi gene ningchu tewkeleu ra mak lei, mâdau I sa makbe kat ningchu salia gu lei. Tinggîm ge ning peu bam gum ze kedei ge du lamui lei. Chi ning peu je nang ngau dezai ningchu hungsang gu de lei, acheu sa de lei. Doris ne pe suiyi ’nrungpat de lei. Ai kedeireige a peu la heu, tinggîm ge bambe a peu je â I ngauchi lak ta se du, ningchu I ngauchi dui gum ze a peu je I ngau lu ’mpau chi dui heu, kacheu de lei. Pe pui ne, Eu lei, ngau dui lei, achu nang deîtau gum ze, kacheu de lei. Doris ne, Acheu zaine ’ndaitew ze, kedei ge a peu ne anai je ngau gai ra ’ngkia wang mak lau. Mina kesiame nang kacheu gum ze pa du siame mei, ze neu lei. Pe pui ne, Sia suame lei, miramme ne kerasane ’nduaibe ziegene ning peu ze du mina kesiabe kau mei, ze nang kacheu de lei. Aige anai bam leibe pa chîm leisui lei, mina kesiame ne kerasane ’nduaibe ziegene ning peu ze mina kesiabe kau mei, ze ning gai kau de lei, kacheu de lei. Doris ne, Kerasa nang kacheube ze ’ndaikau tew lei be lau, ze kaneu de lei. Pe pui ne, Kerasa â mâ peling makbe sabe ze rang lei. Nage a pui le wang mak ze nang ne, A puai, a pui le wang la de lei, ze nang sa dizai â chize kerasa de lei. Ai a gu baroi ne nang ngau bam da, aize ning peu ne achu peibe kau de lei. I chai dezaine aipau baroi ne ze nang lu lu tei bam lau, tew'ngga se lau, ning peu dage nang pei sing ra lei, chidezai nang chau meibe ning peu ne chipat gu de lei nui. Zai nang ning pui ning peu bambe gum ze a pui a peu la lei, chime je ning pau ning pai de lei. Penui ningchu ngau dezai ningchu I ne ka'nzaibe suane du, penui ne ningchu hung ze ’nzai ’ntew gu de lei, ze salia bei de lei. Jenebile ka'nrabe ze pa tingnai kepat ranbi bi di de lei. Doris ne pe duângga kesang di ze pe pui taige ’ntau gai lu ha bam di de lei. A puai, nang kedei ka, nang kahereube ze I ne tewmi duibe bam lai zai, acheu ka'nsui de lei. Pe pui ne, Luabai, kemik ge a gu heling dagaibe ze teiwang lau, kacheu de lei. Chi heling teiwangbe luage, A puai, aipau heling katimchaibe ze ’ndaikau rimba lau, ze kacheu lei. Jenebile ne, hemuime ba ge Hera na Isua Khrista liebe rasam leine salia bei de lei. Dadege Doris ne, Chigum ze ’nratewneume benai kelaksiame je ngau'nggia ze tewkamibe peu zai kechaime ’nsang ze kuakchube peu je chigum ze deichat neibe kau ziemmena du larei da heu, tinggîm ge bambe peu, a peu ne deichat nei mak semei, kacheu lei. Dadege pe pui ne, Deichat nei mak lei, pe na gîmsing ne du pa chai rabe luage pechu deichatme je lun ra hangge tinggîm ge pe peu dage kaklum de lei. Sede pa chaibe gene langchumne mai ge chu dai ze tinggîm hegi ramme peireige pe peu dage pengêudibe ne chu dai di de lei, kacheu de lei. Pe pui ze pe chui lu hereu di ze sa helak lak di de lei. Doris ne a pui le rehiepui tungdui kelua ze teiwang gai lu, pe pui je mua gai dege kecheîne ’nneikeu gai lu ze zeikeu dai di de lei. Getie ge â zeikeu gai lube chângge pe ba nuai keu di, zai pe ga ge pe gu heling puabe je ngaikeu di de lei. Pe gu heling ngaikeu gap luage lokat ne rawang lu ze pe na suage, Alo ba, alo poina, a na Doris, rehangpeu nang tandeume rei lei heu. Aigum ze a taige bam bam lau nui, zai ai heu, ziemmena kêdame ruage nang bam dezai, nang ze heguangna da, miramme ne heguangna ze kateleube zai gene teleu gu, leusede chigumbe luage kelaksiame benai ningpui kelaksia kakesangbe ze ngai mak ra lei nui. Aigum ze hênamkangge anai runne lunghereu ze kezeruabe ting ze ning dau ’nsui bam lau nui, a sam kela pengêudi langba, tinggîm ge ningpeu benai pe na Isua Khrista ze ngaime luisui ra, zai nang keringbe ting ge pe gu hingdie lui ze lung ra de lei. Alo poinai, achu za nang ning hereu se lau, ze I ningchu kacheu da, nang zei makbe tingtie daze, nang zei neube hi ge a taige du ngeulum lu ze nang zei zei lau nui. Nang zeikeu di chai gene I chai ra hangge I tew ra mak lei, kacheu de lei. Zai Doris ze zeikeu dai di de lei. Aize peruak na gu da, zai peruak chung gu anui ’ngking duâ dai ra hangge, haimena gui bam dai ra da. Anui ne ’ngking gaibeibe ziegene misui de lei, haimena ze kaklum de lei.